600 روپے، 600 روپے، 700 لگا، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے۔ یہ چھوٹی جناب جی، ایک طرف بیٹھتا ہے۔ 1000 روپے۔ اے، اللہ دیا تو۔ نکو، 900 روپے۔ یار، تیرے کو 6، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ 800 روپے بھائی، 850 روپے، 900 روپے، 900 روپے، 900 روپے، اچھا ہے۔ 900 روپے، 900، ಒಂಬೈನೂರು روپے۔ ہو گیا؟ ಒಂಬೈನೂರು روپے۔ 500 روپے، 500 روپے، 550 روپے، 600 روپے، 650 روپے، 650 روپے، 650 روپے، 650 روپے، 650 روپے۔ 650 روپے۔ یہ چھوڑو تو جی۔ یہ 15-18 پیس دے رہے ہیں۔ 500 روپے، 550، 600، 650 روپے، 650 روپے، ساڑھے چھ، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے جانے، 700 روپے۔ ہاں، چلو، آ بولے، آ بولے۔ او کاشف، او کاشف۔ اے اللہ بکاش۔ اے فریدہ۔ اے سمیر پارلاونے۔ اے فریدہ۔ اے شکیل۔ اے شکیل۔ ہاں، چلو، آ بولے، آ بولے، آ بولے۔ اے مینو۔ ہاں، سامنے۔ 300، 300 چنا، 300، 350، 350، 400، 400، 400۔ 400۔ جیسے رے۔ 400۔ 400۔ 400۔ یہ باقی سے چاہیے، 40 چاہیے، 15۔ چوکا، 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 چوکا۔ ارے 15۔ ہاں لے، 15 کے دو۔ کتنے لگے؟ یہ نیچے دیکھو بھیا، یہ پڑھ رہے۔ شاپلا۔ ہلو۔ پڑھے، الٹا پڑا۔ یہاں دیکھ، ایسا تو پلٹی مارے۔ 15 دیکھے۔ 15 لو یار۔ لے ادھر۔ ادھر لو 15۔ لو، 15 لو جی۔ یہ 15 کی۔ ارے، پکڑ سو۔ یہ 18 کی رکھ کر۔ یہ 18 کی رکھ کر۔ 10 نہیں تو کوئی۔ آئے 10 سے کیا؟ ہاں۔ بولو کہ 10 سے نہیں۔ 400 دیا، 400۔ بولے، سیدھا۔ چوکا دیا، چوکا۔ 400۔ یہ باری، یہ باری، یہ باری۔ 400۔ 400۔ 400۔ 450۔ 450۔ 450، 500، 500، 500، 500، 500، 500، 500۔ 400 دیا، 400 دیا۔ 400 روپیہ، 400 روپیہ۔ 550 روپیہ۔ اے، نکو ایسا۔ رکو، نہیں، 550۔ چلو، ادھر آؤ۔ 550 بولا رے۔ آلو کو۔ چار سو روپیہ، 400 روپیہ۔ بات نہیں ہوگا۔ کہیں بیٹھ جاؤ، کہیں کر بیٹھ۔ بولو، 200۔ 250۔ خالی 250۔ 300۔ خالی 300 روپے۔ خالی 300۔ 18 نگ کیا؟ خالی 300، 18 نگ، کدھر؟ خالی 300، 18 نگ۔ ہاپس، اوریجنل۔ 300، 350، 400، 400 روپے۔ 400۔ 400 روپیہ، 400 روپیہ۔ آج آناز فجر ہے۔ بولو۔ 850 روپے کی آم ہے۔ ہاں۔ رتنا گیری کا کولا کولا آم۔ ہاپس۔ ہاپس۔ گووند سیٹھ لے۔ گووند سیٹھ لے۔ کیسے، بھاؤ برابر ہے؟ بھاؤ ہے۔ زیادہ کم، زیادہ کم چل رہا ہے۔ زیادہ کم، زیادہ کم۔ ابھی سٹارٹ ہے۔ ابھی سٹارٹ ہے۔ آگے اور کم۔ آگے اس کے بعد کم ہوتا ہے۔ بلوز، بلوز ہاتھ میں۔